กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับสอแสงทัพ Channel อีกครั้งเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับ EP นี้ บ่าวอุ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปฮู้ว่าเลี้ยงจั่งใดค่อยสิให้อ้วน และ ทางรอดของคนเลี้ยงงัวเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ไปติดตามกันว่าเนื้อหาของมื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ก็ตามที่ปัจจัยภาวะของราคาโคกระบือทุกมื้อนี้นะครับ ปัญหาที่เกษตรกรนะครับ พบบ่อยก็คือเรื่องของราคา เนื่องจากจะได้ราคาถูก ถืกบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่างัวควายของเฮามันผอม บ่าวอุ้ยจะมาบอกวิธีเลี้ยงจั่งใดให้อ้วนและนะครับ แล้วก็ขายง่ายได้ราคาเด้อ พ่อแม่พี่น้องครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใด เดี๋ยวบ่าวอุ้ยสิพาไปติดตามกันเลย ข้อแรกเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ นั่นก็คือก่อนคลอด คอกบ่าวอุ้ยนี่ ก่อนคลอดก็คือสิทำการถ่ายพยาธิชุดใหญ่ก่อนเด้พ่อแม่พี่น้องครับ หลายคนหลายท่านถามบ่าวอุ้ยว่า งัวควายนี่ ถ้ามันตั้งท้องนี่ สามารถทำการฉีดยาได้อยู่บ่ บ่าวอุ้ยแจ้งจั่งซี้ จั่งคอกของบ่าวอุ้ยเองเนี่ย ต่อให้ว่าเพิ่นท้องก็ซ่าง บ่าวอุ้ยสิฉีดยาคือเก่า แต่ยาที่เฮาใช้ เฮาต้องรู้ว่ายาตัวนั้นน่ะ ออกฤทธิ์ ในการที่จะเฮ็ดให้เพิ่นแท้งได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งยากลุ่มนั้นก็อย่างเช่น ยากลุ่มของลมเบ่งเป็นต้น หรือยากลุ่มของเด็กซ่าที่เกี่ยวกับข้ออักเสบจั่งซี้นะ พ่อแม่พี่น้องก็ต้องไปศึกษาเอาอีกเทื่อหนึ่ง แต่ยาบางตัวมันเฮ็ดให้แท้งได้จริงๆ แต่ถ้าถามว่าพวกยาบำรุง ยาถ่ายพยาธินี่แท้งบ่ บ่แท้ง ถ้าบ่เฮ็ดให้เครียด จั่งของบ่าวอุ้ยนี่ เอาเข้าซองก่อนครับ เข้าซองแล้ว ก่อนคลอด 1 เดือนนี่ บ่าวอุ้ยสิถ่ายพยาธิชุดใหญ่ ในพยาธิชุดใหญ่ก็สิมีพยาธิเม็ดเลือด มีพยาธิภายนอกภายใน มีพยาธิลำไส้ ก็เช่นตัวกลมตัวแบนนะครับ ก็ใช้วิธีกรอกเอา เด้อ ส่วนยาที่เอามาควบคู่กับพยาธิชุดใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะนะครับ บ่าวอุ้ยสิฉีดทั้งหมดสามเข็ม สี่เข็มเนาะ หนึ่ง ก็คือยาพยาธิเม็ดเลือดบวกกับยาปฏิชีวนะ แม่นบ่ สอง ยาถ่ายพยาธิภายนอกภายใน ก็ซึ่งวิธีการฉีด และสาม กรอก ฉีดสาม กรอกหนึ่ง นั่นคือสูตรของบ่าวอุ้ยก่อนคลอดนะครับ 1 เดือน ถามว่าเฮ็ดเฮ็ดหยัง เฮ็ดเพื่อที่จะกำจัดพยาธิ เพราะพยาธินี่คือปรสิตตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะพ่อแม่พี่น้องครับ ในเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์ ในเรื่องของภาวะร่างกายหลายๆ เรื่องนี่ พยาธิคือตัวสำคัญเลย เพราะฉะนั้นบ่าวอุ้ยสิให้ความสำคัญเกี่ยวกับการฉีดยาถ่ายพยาธิก่อนคลอดนะครับ ถ้าเฮาฉีดก่อนคลอด ลูกเพิ่นก็ได้รับ นี่คือหลักการของบ่าวอุ้ย เฮ็ดจั่งใดก็ได้บ่ให้เพิ่นเครียด นั่นล่ะครับ นั่นคือหลักการของบ่าวอุ้ย แล้วเพิ่นก็สิบ่ บ่แท้งนะ ถ้าแท้งของบ่าวอุ้ยแท้งมาโดนแล้ว เห็นบ่ เนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดให้เพิ่นบ่เครียดนะครับ บังคับเข้าซอง มันขึ้นอยู่กับวิธีของเฮา และวิธีการฉีด การฉีดเฮาก็ต้องตบก่อน เหมือนบ่าวอุ้ยเฮ็ดนะครับ ศึกษาเอา เรียนรู้เอานะ แล้วเฮาก็สิเฮ็ดเป็น ฉีดของเจ้าของบ่เป็นหยังพี่น้องครับ ลดต้นทุนได้พร้อม ถืกบ่ เหมือนของบ่าวอุ้ยนี่ บ่าวอุ้ยก็เป็นเกษตรกร แต่บ่าวอุ้ยฉีดงัวบ่าวอุ้ยครับ บ่าวอุ้ยก็บ่ได้ไปฉีดให้ผู้อื่น แต่ยาเฮาก็ต้องเบิ่งเอา ยาตัวใดที่เฮาบ่ฮู้ ยาตัวใดที่เฮาบ่สามารถที่จะใช้เองได้ ก็โทรเรียกหมอมา แต่ถ้าเป็นยาบำรุง ยาถ่ายพยาธิ บ่าวอุ้ยแนะนำเพื่อเป็นการลดต้นทุน เฮ็ดเองได้ก็เฮ็ด ขนาดและวิธีใช้อยู่ข้างกล่อง พ่อแม่พี่น้องก็เรียนรู้เอานะ สองเลย พอหลังจากที่เพิ่นทำการคลอดออกมาแล้วนะ บ่าวอุ้ยสิเฮ็ดสิ่งแรกเลยคือฉีดยาบำรุงระบบสืบพันธุ์ ก็คือกลุ่มของหยัง AD3E และกลุ่มของกระตุ้นการกิน อย่างเช่นกลุ่มของวิตามิน B ก็ดี ซึ่งมีมากมายหลากหลาย เข้าไปถามได้ในร้านขายยาสัตว์ทั่วไป บ่ว่าสิอยู่อำเภอหรือไปสอบถามที่ปศุสัตว์ได้ นี่คืออีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็เพื่อหยังครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเพศเมียเพิ่นสิมีฮอร์โมนนะครับ บ่ว่าสิเป็นเอสโตรเจนก็ดี โปรเจสเตอโรนก็ดี ถ้าเฮาให้กลุ่มของ AD3E วิตามิน E คือระบบสืบพันธุ์ จะซ่อยให้เพิ่นไปกระตุ้นระบบสืบพันธุ์เพิ่นได้นำนะพ่อแม่พี่น้องครับ ซึ่งเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วในหญ้านี่ครับ ในหญ้าในฟางจะบ่มีวิตามิน A มีอยู่แต่น้อย ก็สิพบในผักบุ้งแม่นบ่ วิตามิน A ส่วนวิตามิน D นะครับ ก็คือมันวิตามิน D ก็คือแดด ก็ได้จากแดดอยู่แล้ว ส่วน E นี่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ เฮาก็ต้องให้ยานะครับ ข้อที่ 3 ก็คือหลังจากที่คลอดและก็ฉีดยาบำรุงแล้วแม่นบ่ สิ่งต่อมาที่บ่าววีสิเฮ็ด นั่นก็คือให้สารเสริม จั่งแม่นี่บ่าววีคาดการณ์อยู่ที่ 2 ถึง 3 เดือน บ่าววีต้องทำการผสมใหม่ อย่างที่บ่าววีได้แจ้งไว้เนาะครับ แต่ว่าการที่สิเฮ็ดให้เพิ่นผสมใหม่ได้ เฮาก็ต้องเบิ่งในเรื่องของสารเสริมนำ คำว่าสารเสริมก็เป็นเกลือแร่ เป็นพรีมิกซ์ ของบ่าววีจะเลือกใช้พรีมิกซ์ผสมในหัวอาหารนะครับ ผสมใน กลุ่มของน้ำ พรีมิกซ์บางตัวก็ผสมในน้ำให้กินได้เลยนะพ่อแม่พี่น้อง และที่สำคัญเลยเกลือแร่ แต่เกลือแร่ของบ่าววีเฮ็ดจั่งซี้ บ่าววีบ่ได้ใช้ก้อนเกลือแร่เอามาแขวนให้น้องๆเขาได้เลียเด้ บ่าววีลดต้นทุนก็คือสิเอาเกลือนะครับ ใส่ในอ่างเลย เวลาเพิ่นเข้าคอกปุ๊บ เพิ่นสิกินน้ำในอ่าง แล้วบ่าววีสิใส่เกลือเข้าไป นั่นก็คือวิธีลดต้นทุนในการให้เกลือแร่ของบ่าววีที่คอกนะครับ และอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของหยัง หัวอาหารครับ หลีกเลี่ยงบ่ได้ที่ต้องใช้ เป็นหยังคือบ่าววีคือเว้าจั่งซั้น ถ้าบ่ใช้ งัวมันก็บ่อ้วน ถ้าบ่อ้วน เฮาก็ถืกกดราคานี่อะ มันเข้าปัจจัยที่ว่าเลี้ยงจั่งใดให้อ้วน ก็ต้องเสริม กะหล่ำแหน่นิดหน่อย แต่สำคัญเลยให้มีแปลงหญ้า ถ้ามีแปลงหญ้า อาหารเฮาก็เพียงพอ ลดต้นทุนในเรื่องของหัวอาหารได้นะครับ ข้อห้าเลยเรื่องของอาหารทดแทนก็คือฟางนะ ฟางต้องคำนวณให้ดีว่าเฮาสิใช้เท่าใดต่อปีนะ นั่นก็คือห้าข้อในการเลี้ยงให้อ้วน ส่วน หาทางรอดของปศุสัตว์ไทย พ่อแม่พี่น้องครับ บ่าววีสรุปสั้นๆเลย ต้องส่งออก บ่าววีฝากเป็นกระบอกเสียงให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฟังอยู่นะครับ กระตุ้นการส่งออกไปต่างประเทศให้ได้แหน่ เพราะหยัง ตอนนี้ประเทศลาวก็ดี ประเทศกัมพูชาก็ดี ประเทศ เวียดนามก็ดี มาซื้องัวไทย ข้ามไปประเทศจีนในนามสัญชาติไทย งัว ถืกบ่ครับ ในนามสัญชาติเพิ่นนั่นละ เพราะเพิ่นซื้องัวไทยไป ข้ามไป ส่วนหนึ่งบริโภคในประเทศ ส่วนหนึ่งเพิ่นก็ต้องเอาไปจีนนำแหน่ละ นี่คือสิ่งที่บ่าววีคาดการณ์วิเคราะห์ถืกผิด บ่าววีก็บ่ทราบ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ นั่นก็คือทางรอดของ ปศุสัตว์ไทย ต้องกระตุ้นการส่งออก ราคาค่อยสิขยับขึ้นดีกว่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าววีก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ราคาก็อยู่ในราคาความเป็นจริง คือราคาเนื้อ แต่ขึ้นมากว่าเก่า ถืกบ่ครับ ขึ้นมากว่าเก่า เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องพัฒนาต่อไป การพัฒนาสายพันธุ์สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเด้อ นอกจากเรื่องดังที่บ่าววีได้แจ้งมาแล้ว นั่นก็คือเรื่องว่าเลี้ยงจั่งใดให้อ้วน แล้วเฮาค่อยสิขายง่ายได้ราคา และทางรอดของปศุสัตว์นั่นก็คือส่งออกต่างประเทศเท่านั้นล่ะครับ ก็บ่าววีก็เป็นกระบอกเสียงให้เกษตรกรนะครับ ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ซ่อยกระตุ้นในเรื่องของการส่งออกนำเด้อครับ สำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ